My brothers and sisters, sipwe fokkun nongonong ne tungorei pwich me fefinach ir mi chuen on the fence. Pun ei fansoun iwe a ekkei sokkun ran iwe ra chok ngau. We need to tell them the truth. Pun ewe truth non Jesus Christ epwe set them free. You know, I hear this sometimes before. Ngang upwap pwani aier ika ngang ua nom won ai kiekiei samau. Ngang upwap pwani aier ika ngang ua nom won ewe fosun Merika re kan era deathbed. Ngang upwap pwani aier ika ngang ua nom won ai kiekiei samau. Pun ach ei Kot mi umoumoch, mi tongeni an epwe save-ini ei, mi tongeni an epwe tongeiei at the last minute, iwe a ua inong non wounei, ei esap tongeni an epwe tano. Iwe nge, iwe ra pwan quote-ini ewe mwan won ewe irapenges, ewe chon sona epwe tungorei Jises. Nge Jises, kose mochen chechemeniei non mum. Iwe Jises Kraist a pwon ngeni pwe en ka fiti non paradise ikenai. That's the first they go to. Iwe nge sipwe fokkun tongei pwich kei me fefinach ika inach ika ach anko semach re mi have this kind of mindset. Sipwe ereni ir nge, not everybody epwe wor ar na kiekien samau. Not everybody epwe wor ar na deathbed. Meinisin ikenai a wor mano mi fokkun ese wor ar deathbed. Mano accident, mano pistor, feiengau, sokkopaten feiengau. So many ways to die today. You don't know if you're gonna have a deathbed. Kose sinei ika epwe wor ar na deathbed. Ei chon sona a tungorei Jises Kraist won ewe irapenges, era nge chechemeniei non mum. Iwe nge, sipwe fen pochokun ngeni aramasach ika pwich ika fefinach ir mi chuen nonnom nukun ei muun Kot. Sipwe ereni ir nge, pwata kese fen ani ena iotek, chechemeniei non mum right now. Don't wait for your deathbed. Don't wait for the kiekien samau om kopwe tongeni ereni Jises nge chechemeniei non mum. Have that, pray that prayer right now. Chechemeniei non mum ai Samon Jises Kraist. Chechemeniei non mum ai Samon Jises Kraist right now. Do not wait ren om kopwe tongeni kokkon won om kiekien samau iwe ka keran ani ena iotek. Do that prayer right now. Do that prayer right now. Paipen a apasa pun ikenai chok fansoun fich. Because nobody knows. Nobody knows. I myself, I don't know how I'm gonna go out. Ngang use sinei ika met sokkun mano ngang upwe mano. So I cannot depend on, ngang upwap pwani aier ika ngang ua nom won ai we deathbed ika ai we kiekiei samau, upwap keran on my knees ika upwap keran tungorei Jises chechemeniei non mum, non mum. No. No, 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 no. Not everybody epwe angei ei, ika kokkon won ei kiekien samau ika deathbed. Not everybody will die that way. Chommong, chommong sokkun anenach sipwe mano ikenai. Ina popun ikenai chok fansoun fich. Ani ena iotek iei. Chechemeniei non mum ai Samon Jises Kraist. Ua fakkun mefi ai tipis, ua fakkun mefi ai touau senuk. Nge ikenai ngang ua rongorong om kapas. Ikenai ngang ua rongorong om kapas. A fakkun en netipei. Ngang ua mochen ngang upwe kun seni ai tipis o nuku ei porausen manau. Ngang ua mochen ngang upwe kun seni ekkewe manauen tipis me nom. Ngang ua mochen ngang upwe receive-ini om we manaman Kot. Ngang ua rongorong seni ena chon afanafan. Nge en Kot kopwe fang ngeniei ai tufich mi pochokun. Ai upwe tongeni tufichin poutano manauei me nom. Pun ngang ua nuku met en ka fang ngeniei non Noun Anaemon Jises Kraist. And when we pray a prayer that is like that, ena prayer mi tungorei Kot, mi sinei Kot, mi nennetiw, mi kunok, mi kuna usun nenukom. Iwe a kunok nge ka mochen kopwe aier seni om tipis o nuku ei porausen manau. Iwe ina epwe fang ngonuk om pochokun, fang ngonuk Ngun mi Fel, iwe nupwen Ngun mi Fel epwe nonnom reom, ka fakkun tufichin sinei how to apwapwai Semach ei Kot. Ka fakkun tufichin sinei usun netipen Semach ei Kot. Iwe ka continue to live. Ka continue to seek him. Paipen era, sipwe search, keep on searching, keep on knocking, keep on following ach ei Samon Jises Kraist, because if we stop, mi pwarata ika sise nuku. If we stop, a pwarata ika we stop believing. That is why it says keep searching. Keep searching. Nge nupwen sipwe keep searching and keep praying and keep knocking, Kot mi kuna, Kot mi sopweno ne fang ngenikich pochokun, sopweno ne fang ngenikich pwe ach tufich, ach sipwe continue me fetan won ei an i a fang ngenikich pwe sipwe fetan won, non ach Samon Jises Kraist.